Klei yăl dliê đưm, Kong Hêñ. Đưm đă êlâo anăn mâo sa čô êkei, anăn ñu jing Y Kong, ñu mâo dua čô mô̆, sa čô anăn gơ̆ Niêng Am, bi sa čô lĕ Niêng Kưm. Jih dua čô anăn mâo klei ktang msĕ leh anăn thâo bi čăm sơăi. Mâo sa hruê, Y Kong ba mô̆ ñu nao mbĭt, nao čuă čhưn găp djuê ñu ti ƀuôn kbưi, truh ti êlan ƀuôn anăn. Arăng thâo sơăi êlan anăn mâo sa drei êmông prŏng jhŏng ktang. Leh truh ti anăn, êmông kbiă jač nao ti anăp diñu, leh anăn hmư̆ yơh ênai êmông grêñ. Hơ ƀi, êmông, êmông lah, huĭ đa, êmông, đru kâo đa, êmông, êmông. Y Kong huĭ mơai leh anăn yơ̆ng hĕ asei mlei yơh, ñu amâo lŏ thâo anôk đuĕ dăp ôh, anăn êran nao mŭt hlăm ƀăng ana kyâo hĕ yơh anăn. Niêng Am hŏng Niêng Kưm digơ̆ dua anăn yơh čăm êmông tơl truh kơ djiê. Ơ ayŏng, kbiă ti leh, êmông hmei gơ̆ čăm bi mdjiê hĕ leh. Ơ, êmông djiê leh hĕ? Ƀuh êmông gơ̆ djiê leh, anăn hmĕč hmăr mă giê lŏ ngă dah lŏ nao biêng êmông yơh anăn. Ơ hơ, nao djiê bĕ. Djiê, djiê, djiê. Ơ hơ. Êmông gơ̆ djiê leh, si ngă lŏ mă giê biêng hĕ gơ̆, ya klei ih huĭ mơai. Kâo amâo tuôm ƀuh ôh kơ dê mniê dưi mdjiê hĕ êmông. Knŏng kơ mnuih êkei suaih ktang suaih hŏng kâo anei nĕ. Leh anăn Y Kong mă hruê kyâo kă hĕ êmông. Leh anăn kông ba wĭt ti krah ƀuôn sang. Ƀuôn sang gơ̆ ƀuh diñu kông wăt êmông nao mbĭt. Djăp mnuih gơ̆ bi kngăr hĕ yơh. Ơ Y Kong, si ngă ih jhŏng mdjiê hĕ êmông anei? Kyuadah ñu anei yơh khăng tiŏ mdjiê mnuih, leh anăn ƀơ̆ng hĕ êmô kbao ƀuôn sang gơ̆. Ơ, djŏ êdi Kong ah. Ya ih jhŏng êdi ih? Kâo amâo jăk tŭ ôh ah. Ơ, snei boh klei gơ̆, knuê hmei ƀuh êmông êran jač nao kơ hmei. Anăn hmei gơ̆ êran nao mă giê, hmei gơ̆ dua anei čăm biêng êmông tơl truh kơ djiê. Ngă êdi kâo amâo jăk čăm mdjiê ôh êmông anei. Kâo čiăng lui ñu hdĭp. Ƀiădah ñu bi pŭk bi rŭng hĕ ƀuôn sang gơ̆. Kyuanăn kâo bi mdjiê hĕ. Nĕ dua čô mô̆ kâo anei, ya lŏ ƀuh hĕ ñu êran đuĕ dăp hĕ ƀăng yơ̆ng yơh. Djŏ leh, bi Kong gơ̆ êkei, anăn gơ̆ dưi bi mdjiê hĕ êmông. Êjai ñu dôk êran phă kâo, kâo tai kơ ngăn điâo snei, plat kơ ngăn hnuă. Ôh, djiê hĕ sơpah yơh ñu. Năl tuč, kâo lŏ tai pă blư̆ smăt. Dơ̆ng mơ̆ng anei phă anăp, hmei srăng iêu ih ayŏng Kong Hêñ. Y Kong ngă dah bi êdah yơh klei ñu thâo čăm biêng êmông ti anăp ƀuôn sang. Jih jang mnuih ƀuôn sang gơ̆ mpŭ hơăi yơh kơ ñu, leh anăn bi anăn kơ ñu ayŏng Kong Hêñ. Dơ̆ng mơ̆ng anăn, ƀuôn sang iêu kơ ñu Kong Hêñ, arăng thâo kơ ñu msĕ si êkei jhŏng ktang. Klei ñu bi mdjiê êmông hmư̆ truh kơ knga mtao. Anăn yơh mtao yua kahan nao iêu ba ñu nao hlăm sang mtao. Kong Hêñ, ih gĭt gai kahan, brei ih bi kdơ̆ng hŏng phung roh. Phung anăn mŭt klĭn ti ƀuôn sang drei. Ơ, dưi, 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 dưi mơh, kâo thâo, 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 thâo leh. Kyuadah ti anăp srăng mâo klei bi blah prŏng. Leh hmư̆ klei mtao mtă anăn, Y Kong ñu rŭng răng snăk. Kyuadah ñu amâo thâo bĭt mjing ôh, ñu huĭ mơai. Kyuadah ñu djă akŏ kơ hruê nao bi blah. Ti anôk ayŏng Y Kong nao, hruê anei amâo ƀuh ôh ñu kbiă? Alah, kâo msĕ mơh. Si ngă ih dôk đih ti anei ơ ayŏng? Amâo kpư̆ mgei ôh asei mlei. Mtao lač brei kâo gơ̆ djă akŏ nao bi blah. Anăn kâo gơ̆ dôk rŭng răng anei. Si kâo thâo bĭt mjing? Đăm ih huĭ hyưt hŏng rŭng răng ôh lah. Lui bruă anăn kơ hmei gơ̆. Snăn hĭn anei ih kgŭ mnei leh anăn nao huă ƀơ̆ng wĕ gơ̆. Ơ, sĭt hĕ adei khăp? Kâo knang kơ diih dua yơh dah hŏ. Sui ƀiă ti anăn, Y Kong prăp miêt ai tiê, leh anăn nao čuă čhưn hŏng mtao yơh anăn. Mâo wăt dua čô mô̆ ñu mơh nao mbĭt. Ƀuih, si wĕ jing anei? Y Kong Hêñ jing êkei mgăt êman ti anăp, bi mô̆ ñu dua čô lĕ đĭ ti tluôn. Ti anăp diñu dlăng lăng phung kahan arăng lu snăk sơưn. Ƀuih, si wĕ ngă diñu mnuih snŭk snăk. Si ngă diih brei leh kơ klei djiê. Diih srăng djiê hruê anei. Ƀuih, si lŏ ngă anei? Đru kâo đa. Hruê anei. Đăm huĭ đăm hyưt ôh ơ ayŏng. Si ngă ih yơ̆ng hĕ asei mlei mơai koh ayŏng? Leh diñu giăm êjai giăm êjai, ñu ƀuh yơh ƀô̆ mta phung kahan roh anăn. Yơ̆ng gai asei mlei yơh ñu. Hlŏng m'iêk hlăm čhum ti dlông kŏ êman yơh. Anăn êman gơ̆ mĭndah ñu brei gơ̆ êran jač ti phă anăp. Anăn yơh êman gơ̆ êran jač tăm yơh anăn. Ƀuih, si drei lŏ ngă anei? Êman ñu ƀlĕ pring, đăm mnah, lui ti. Drei kdŭn bĕ êjai. Dlăng lăng dua čô mô̆ ñu anăn, mnah lăng hna hlăm phung kahan roh tơl amâo lŏ mdei. Anăn phung kahan roh ƀuh Y Kông thâo mgăt êman snăk. Anăn digơ̆ mĭn Y Kông hing ang jhŏng ktang êdi. Anăn digơ̆ êran đuĕ lăng čah brŭng čah brăng. Brô mơ̆n diñu êran đuĕ hĕ. Dah amâo êran đuĕ ôh, djiê kngan kâo ê gơ̆. Ya ñu dưi ngă kơ pô? Dưi yơh, dưi yơh. Phung kahan drei dưi yơh. Anăn yơh ñu ngă dah êkei jhŏng ktang yơh ti anăp phung kahan ñu. Ƀiădah phung kahan gơ̆ ƀuh leh ñu mơiêk hlăm čhum. Kyua anăn phung kahan gơ̆ êmuh yơh ñu. Ơ khua, si ngă čhum ih msah jih? Msah jih wăt kơ êman. Ơ lah, ya ngă ƀâo mngưi mơai koh? Kâo gơ̆ dôk bi blah lah hŏng phung roh dih dŭ. Tơdah kâo nao čuă hĕ dliê, si thâo lŏ mgăt êman? Djŏ mơ̆ hĕ? Leh hmư̆ klei blŭ Y Kông blŭ hưn anăn, ƀiădah phung kahan dôk giăm ñu mông anăn digơ̆ thâo ñu blao kơ phung kahan roh. Khua drei dưi leh, drei dưi leh, phung kahan drei dưi leh, khua drei dưi leh, leh. Bi phung kahan gơ̆ dôk kbưi amâo ƀuh ôh, anăn digơ̆ pŭ bi mđĭ anăn ñu snăk. Leh ruê̆ kơ klei bi blah, Y Kông nao wĭt ti lăn čar ƀuôn sang ñu. Hmư̆ klei bi blah ngă dưi leh, snăn mtao gơ̆ hơ̆k mơai yơh. Jhŏng ktang êdi ih Y Kông. Ih jing sa čô khua kahan knhâo êdi. Ya mnơ̆ng ih ngă dưi bi rai hĕ diñu anăn? Kâo khă ƀuh phung roh anăn, kâo hlŏng mgăt êman ksŭng drŭng nao kčač phă diñu anăn yơh. Anăn diñu huĭ hĕ yơh, hlŏng êran đuĕ hĕ. Anăn hĕ, jăk êdi, kâo brei ih jing khua kahan, kiă kriê knŭk kna. Ơ, lač jăk kơ mtao. Leh anăn Y Kông ngă hưn tưn bi mđĭ leh anăn hưn mdah klei ñu thâo bi blah. Ih thâo mơ̆ hĕ si klei kâo ngă hlăm mông bi blah? Kâo dai kngan snei, snei, snei. Lŏ plat kngan điâo, wăt jơ̆ng, wăt kngan. Truh kơ hruê êdei, mâo sa drei mya khăng kčač mă ƀơ̆ng mnuih. Mnuih hiu mă kan hlăm êa huĭ sơăi, amâo jhŏng trŭn hlăm êa amâodah găn mran ti anăn ôh. Ăm tung rơsai rơsăt. Ơ, mya lah, đru kâo đa. Đru kâo, đru kâo, mya lah, đru kâo đa. Ơ. Ơ mtao, ih đru kâo đa. Ơ mtao, ih đru hmei đa. Mâo sa drei myar mya dôk giăm anôk hmei dôk. Ñu kplăm ƀơ̆ng hĕ jih mnuih nao găn tinăn. Đăm rŭng răng ôh, nao wĭt yơh êjai. Lui kâo mkra brei bruă anei. Kyua klei anăn, mtao iêu mčĕ bruă hŏng Y Kông, leh anăn jao bruă kơ Y Kông nao mă mya anăn. Ơ Y Kông, hruê mgi ih srăng nao mă mya anăn, kyuadah ñu ngă kơ mnuih ƀuôn sang. Leh jao bruă anăn kơ ñu, snăn ñu huĭ snŭk snăk yơh, ƀiădah ñu amâo jhŏng hngah ôh kơ bruă anăn. Y Kông êbat nao wĭt ti sang leh anăn êmuh mô̆ ñu. Ơ mô̆ khăp ih. Ya ngă koh ayŏng? Mtao jao hĕ bruă kơ kâo gơ̆ hruê mgi lah, brei nao mă myar mya, ƀlĕ pring lah. Gưl anei kâo amâo lŏ tlaih ôh mơ̆ng ai ñu, kyuadah mya srăng kplăm ƀơ̆ng djiê yơh kâo anei. Bi ñu dôk kơ gŭ êa, si kâo thâo ƀuh ñu? Si thâo kral anôk ñu dôk? Kâo amâo jhŏng hngah ôh, blŭt ư hĕ leh. Knŏng jing mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ mya yơh. Ơ, lui kâo nao mbĭt hĕ ih ayŏng ah. Ƀiădah gưl anei kâo amâo lŏ đru ôh yơh ih. Anăn yơh truh kơ aguah Y Kông akâo kơ mnuih đru djă hruê̆ kyâo, kăp akă mya brei kơ ñu. Kông gơ̆ yơh, Kông gơ̆ yơh. Hmư̆ hing ai Y Kông nao mă mya, anăn ƀuôn sang nao dlăng lu snăk. Leh truh Y Kông ti kŏ êa anăn, anăn ñu ƀuh yơh myar mya dôk luê, leh anăn dôk ƀuôn sa anôk. Bi anôk anăn msĕ mơh mâo hĕ sa ƀĕ ana kyâo kƀiêng dua ƀĕ ana. Y Kông dôk mĭn hlăm ai tiê ñu. Mdah amâo kdâo ăt djiê mơh, mdah kdâo ăt djiê mơh. Kdâo hĕ bĕ mdah. Y Kông kdâo hlăm êa, ñu mĭn ñu srăng jing mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ mya yơh, ti lei mbhă hĕ mơh ñu. Hmư̆ ênai ñu kdâo hlăm êa, anăn mya gơ̆ kdjăt ñuăl, leh anăn gơ̆ kdăp msĕ arăng ƀăk hlăm ana kyâo kƀiêng anăn. Ơ ƀuôn sang hriê yơh, mă djă giê biêng mya lah, kâo pŭ bhĭr leh ñu ƀăk ti ana kyâo. Anăn yơh, phung êkei ƀuôn sang kdâo biêng mya tơl truh kơ djiê. Jih jang mnuih ƀuôn sang nao dôk mbĭt ti anăn ksiêm dlăng. Digơ̆ mĭn Y Kông pŭ bhĭr mya ƀăk ti ana kyâo sĭt, mnuih ƀuôn sang gơ̆ bi mni snŭk snăk kơ ñu. Y Kông ƀuh mya anăn djiê hĕ leh, anăn ñu mâo knuih mơai yơh, leh anăn blŭ êliê hŏng mtao, ñu mâo mă leh mya. Jăk êdi Y Kông, ơ, jăk êdi Y Kông, jhŏng ktang êdi yơh. Mtao ư ai snăk kơ ñu, kyuanăn mtao jao kơ ñu bruă hmil čhil, leh anăn dlưn hĭn tinăn.